सब मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार। और मित्र हुण, आज की जो हमारी यह कहानी है, इन कहानी में न तो बाप की गलती है, न बेटा की गलती है, गलती है टेम की गलती है। यह बारिश कम होने का कारण हमारो जल स्तर गिरी गयो, अने ना होल ना सटासट बोलने मंडी गया। किसान के अगर खेत में पानी नी चले, होल में पानी खुटी जाए, तो उके कई सूझ नी पड़े। वो ना कांचली आया सांप से हुई जाए, न खेते जाए त मन नी लागे, घरे जाए त मन नी लागे, जाए त जाए कां। तो उना भैया भेरिया की बात है या। हमारा भेरिया को होल सट करी गयो, पानी खुटी गयो। अभी बहुत सारी जगह सटासट होल ना बोली गया। हमारा सिरोलिया गांव देवास जिला को, कणास्यो गांव है, हमारा बरोदो गांव है, डकाच्यो है, इनमें 12 महीना ज पानी पीने की ज आफत पड़े। खेती करनू तो बहुत दूर की बात, बहुत सारा गांव ना असा है जिनमें पीने का पानी का साल भर रोना पड़े। वो घर का मनक ना के, वे हमारे ईश्वर बा सिरोलिया आला तो दिन भर उनकी खाली पानी पे ड्यूटी, तुम्हारे मालूम हुई तो। तो उका खेते को पानी खुटी गयो। अब खेते को पानी खुटी गयो तो उके तो कई सूझ नी पड़े। उन्हें तो 4 दिन तक भटक्यो न के, "यार, अपन तो होल लगावा।" तो उका बाबूजी ने क्यो कि, "बेटा, पानी नी पड़्यो रे, जो ये होल ना चलता था, ये बंद हुई गया, तो तू नवो लगे लेगो, वो कई चलेगो बेटा, रेन दे तू तो, अन हल्की पातली जसी फसल हुई जाएगी असी सही।" पर उके चैन नी पड़ी, भेरिया के चैन नी पड़ी। तो कहे के, "बेटा, वो अपना खेते हलेंड जाने की जगह नी है रे, किको किको नुकसान हो गयो।" तो कहे, "बाबूजी, हूँ सब सेटिंग कर लूँगा, तुम क्यों टेंशन लो 55 की स्पीड से?" ने क्यो, "थारी 55 की स्पीड देख भरी जाएगी कजा कहाँ बेटा यार ये।" तो उन्हें सब सेटिंग कर ली, अड़ोसी पड़ोसी ना से, कोई के गहूं ने कोई के चना कबूल दिया साहब, ने नी माने, घर का बुजुर्ग ना की नी माने उनने, अन घर का बुजुर्ग ना की जो नी माने नी, उको दूध ने दूनी दोई जाए, उके बाद में बहुत पछताणु पड़े। अब भैया ले आयो, भेरियो तो गयो तो हलेंड मशीन, अने हलेंड मशीन ले आयो ने होल लगायो, 500 फीट लगाई दियो, अने होल में धूलो ज उड़े, धुनुनुन धुनुनुन, वा आखी मशीन राखोड़ा में लोथई गई। अने भेरियो भी भूत को भूत हुई गयो। अने भी मशीन चलाने वाला था, उन पे इतरो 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 दल जमी गयो धूला को, पर पानी को एक बूंद नी आयो। अने भेरियो आयो घरे, मशीन चली गई ने भेरियो आयो घरे ने डोकरा बा ने पूछ्यो, "कई हुयो रे, निकल्यो पानी की नी निकल्यो?" तो भेरियो लटक्या हुआ मुंडा से कही, "कुंवार महीने चलेगो, अभी तो नी निकल्यो, अभी तो थोड़ोक है उकमें, पर कुंवार महीने फुल चलेगो।" अन डोकरा बा ने उठायो कुबड़ो के, "कुंवार महीना सरू तो भी थारा बाप ना तीन-तीन होल पड़्या। पूरा तीन-तीन होल का कई रोवोगो? कुंवार महीने पानी आबे चावन चले कुंवार महीने, तो कुंवार महीने सरू लगायो होल के अभी सरू लगायो? ने थारे मने बंद करियो थो नी? आया, इले पैसा पड़्या, ये लीजा थोड़ा, कदी उन्हें मशीन वाला के देने के चाहता होई तो।" डोकरा बा ने चाल खेली, अने जेब में हाथ भरियो ने भेरिया का थोड़ो जीव में जीव आयो के चलो पैसा तो दी रिया डोकरा बा। डोकरा बा कने गयो, अन डोकरा बा ने पकड़ लियो, अने कुबड़े कुबड़े दे, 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 दे। इतरो धोयो, के कि, "थारे समझायो तो नी मैंने? हम अनुभवी लोग हैं, हमारे मालूम है, बारिश होएगी, बरखा होएगी तो होल चलेगा, नी तो होल चले कई? ये थारा काका जी ना थोड़ा बहुत पैसा पड़्या था, उनमें भी आग लगई दी तने।" असो चली रह्यो है मामलो। बाकी आप सबके इंदर पटेल को बहुत बहुत नमस्कार, धन्यवाद। आप सब म्हारी वीडियो देखी रह्या नी कि वा रेल, वा तो चूका ही नी पापी की मूत, हर वीडियो में पो पो करने का आई जाए। अब हम बताओ कि वीडियो कितनी देर तक नी बनाऊँ, जदे बनाऊँ जदे रेल आई जाए, जदे बनाऊँ जदे रेल आई जाए। अन सब किसान ना की भगवान से प्रार्थना है कि फसल अच्छी हो। ये पच्छे म्हा बा का आलू है, म्हारा मत समझजो हो तुम। हाँ, ये म्हा बा का आलू है, अच्छी फसल है। अन जिके पानी नी निकले, वो यूं के कुंवार महीने चलेगो। घरे जइन बहानो बनाए न अपना मन के समझाए कि अभी नी तो कम निकल्यो, कुंवार महीने फुल चलेगो। तो दादा, कुंवार महीने तो सबका फुल चले रे, जदे तो। अब चलो, यूट्यूब पे अपने इंदर पटेल के वीडियो चैनल देखो, वीडियो पसंद आए तो कमेंट करो, शेयर करो, लाइक करो, जो मर्जी वो काम करो, पर खूब आनंद लो। भगवान से आज प्रार्थना। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।